Mweri yuku, mweri kukhumalamuka, Disemba litukhu lia 23 nende 24, mushikuri shia Bukhungu mu kaunti ya Kakamega, kalabolwa. Itimu ya AFC Leopards yamanyikha Ingwe ya matere, Kakamega Homeboyz abana ba ingo, Mulembe FC nende itimu ya Nzoia Sugar tsilaronya mushikuri khusiana shiondo mu Lidonde Super Cup. Ni itimu shina itsitsa khubukula Lidonde Super Cup? Khwinjira khwihandikitsa nende mukanda kwi kalata kwa 22Bet, ma ulole mbiro munjira inyishi, munjira ingwalafu, munjira ya mabere. Niwayanza mbiro, hamba bana Baluya nende Bakenya bosi balawera mu Bukhungu khuyanzitsa tsimoni nende khusangalira tsitimu yitsi. Lidonde Foundation, halala nende mukanda kwa 22Bet, nabo basinjirire Lidonde Super Cup. Lidonde Super Cup, etaho ya Baluya mu makhuba kemibayo.